Seorang ibu rumah tangga di Palembang disiram bensin oleh suaminya sendiri lalu dibakar. Akibatnya, ia mengalami luka bakar di sebagian besar tubuhnya, terutama di bagian tubuh sebelah kiri. Peristiwa itu membuat Susila, warga Lorong Jaya Laksana, Kelurahan 3-4 Ulu, RT 10, mengalami luka bakar di sekujur tubuhnya, meliputi tangan, punggung, paha, dan kaki sehingga kulitnya mengelupas. Ia pun sudah membuat laporan ke Polsek Seberang Ulu 1 agar tersangka bisa ditangkap. Susila sempat dirawat sebentar di bidan dan Rumah Sakit Bari dan kini telah dibawa ke rumah keluarganya di Jalan Urip Sumoharjo, Kalidoni. Jadi kelambat ketek-ketek. Jadi ketek-ketek itu lagi jalan yang permamangnya ngajak anaknya itu. Selepas tangan tu dia kira ngeri balik dia ni. Jadi balik tu langsung sholat. Kan ngeri. Dia lagi balik dia juga itu berjalan tu. Balik nah, ini dia beli minyak je nak. Ini minyak apa tu? Bensin. Minyak bensin je nak. Ini dah galak. Galak bah, dah galak bah je. Anaknya tadi dak galak. Dah galak bah je nak. Ajulah dia tadi lah layan beli minyak bensin tadi. Jadi dia beli minyak bensin tak dapat lah. Jadi dia datang pada pintu tadi, depan rumah tadi. Ini keluar pintu habis je nak. Dia ngomong macam itu. Jadi dia ni keluar lah. Yang keluar itu laju nyemprot ke minyak bensin itu. Nyemprot ke minyak bensin tadi terus ngorek. Jauh sekitar sedepa lah nak sempat dan itu belai. Aku tu ngejar. Ngejar badan kita lah kena bensin tadi. Jadi perasaan ni ada orang nolong dia di senang di itu kaki tadi. Nolong dia tadi, jelas dia. Untalah para ember tadi. Jelas dia ke tembok dewek lah. Dio dewek mademke jadi. Dia dewek madem. Oh. Ayu Susi dewek maksudnya madem. Susi dewek madem ni. Udah itu dibawa ke mana, Bu? Tidak, terus dia masuk dalam rumah. Rumah. Macul baju yang lekat-lekat tadi dia dewek ngumbas kena. Terus bandung dia tadi. Lama-lama laju dia berjalan ke bidan dewek. Oh. Sudah balik dari bidan datanglah adik aku tadi yang dijenguk tadi. Dia jemput. Datang tadi, dia lalas, "Hoi kau ni, jenguk mana pula je ni?" Laju dia ni tempat kau nak nguling, lupa cik, gerak itu bidan tadi. Iya. Oh. Jadi menen dia ini sudah nguling tu ada sekitar jam 8 jam 9. Datang anakku ini, 12 ini tadi, tengok dia ni. Oh. Nah, jalan keluar. Oh. Datang keluar tu pertama dah jangan seksa. Lapor ke polisi, bawa dia mutung. Kedua itu dipisah bawa ke rumah sakit. Rumah sakit. Kira jam 11 jam 12 kami balik, aku milu lah itu sana ke tahu visum tu. Memang sering kasar, Bu, yo? Hah? Ini apa suami? Ai, paling gagah setengah bulan baiknya. Nangan ni terbiru-biru. Kalau nangan ni kami dia pula lah. Nah, datang ke mutung nak ini nak mengajung mati nian ada mana. Harapan mungkin, Bu, supayo suaminyo cepat tetangkap pelakunyo, Bu. Ya, alhamdulillah tertangkap. Semoga jadi cepat dia tu ya. Ada tetap kan dia lah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.